Sebelum tangan maso toples, beta mau katong stop kles. Sodara musti bicara deng sodara. Jang baku mara sampe ilang suara. Jang baku mara sampe ilang suara. Sebelum tangan maso blek Khong Guan, beta mo ale sayang perempuan. Jang jadikan dong tampa latihan pukulan saat mabo atau saat masalah pono pikiran. Sebelum tangan loko kue biji-biji, beta harap katong masih mo tetap tanam kasbi, karna mulu su mulai manja hari-hari. Lupa sagu, lupa adat, lupa budaya, lupa bahasa. Ya, ilang jati diri. Sebelum tangan loko sloki sopi, beta mo ale tetap sadar diri bahwa tanah itu musti dijaga deng nyawa, maka seng boleh jual. Kalo susah, sewa, karna generasi akan lahirkan generasi, dan sangat memalukan kalo katong cuma wariskan sejarah miris. Sebelum tangan loko petasan, beta mau katong relakan samua yang lukai perasaan, termasuk dendam, dan jang sampe kas abis satu taong tabungan cuma par pica sunyi di udara atau adu gengsi deng negeri tetangga. Sebelum badang sarung baju baru, beta mo ale gumuli apa yang ale taru di dalam piring nasar yang dengar samua, di atas harapan yang tampung samua. Semoga tetap ada cinta di rumah tua, semoga tetap ada tampa garam deng cili dua bua, semoga uang seng biking rusak hubungan, semoga jabatan seng biking putus ikatan, semoga politik seng biking pica kapala, semoga agama seng jadi tembok berkarya, semoga satu nae samua nae. Semoga yang merantau akan datang deng aer nae. Semoga pendidikan bisa lebe mendidik. Semoga pendidik seng korupsi subsidi. Semoga tungku negeri bisa pangku kesusahan negeri. Semoga mayang tetap malele, aer susu mama tetap malele. Semoga aer mata bahagia tetap malele, semoga Tete Manis tetap salele. Semoga perjuangan tetap cakalele, semoga tanuar tetap kole-kole. Semoga aroma tetap cengke, semoga persaudaraan tetap barangke-rangke, semoga Siaputih tetap sajo, Waihira tetap hener, Waimahina tetap subur, Lahena tetap indah, semoga iman tetap amin, langgar ewang. Karna guna apa baju baru kalo hidup masih lama? Guna apa pacar baru kalo di hati masih sama? Guna apa pegang tangan kalo hati sudah lepas tangan? Guna apa tahun yang baru kalo Tuhan masih yang lama?